Panyumba pani iwe. Nchifukwa cha iwe, nchifukwa cha iwe. Alongozi vose nchifukwa cha iwe. Ndalama bwana. Kunikana. Ndalama. Ndalama. Na muli kuyambira special. Alongosi, sure done. Kunikana nchifukwa cha iwe. Sure. Ngayoya, ngayoya vine alongosi. Kunikana. Ngayoya visha sine mkanikhulupirira ngasi iga. Ah, ine, ndichita mara kufuma kuno. Nchifukwa cha iwe uyu, nchifukwa cha iwe uyu. Nchifukwa cha iwe, nchifukwa cha iwe. Ha, nkhupanga vose nchifukwa cha iwe. Ukunikana nga muno mnyumba every day kunikana. That's why nangutola uyo kuti tigone tose. Ukunikana iwe. Ungafika pa stage. Ukunikana chilichose muno mnyumba. Nthengwa ni vichi, nthengwa ni vichi? Iwe na nthengwa ya mara. Nthengwa ya iwe na ine. Ha? So iwe pala ukunikana muno mnyumba kuti niyenge nkhuni. Iwe mwanakazi wa. Ungachita iwe ndiye nkhupanga support ilyo sikugwira ntchito siku mwanya mbonga panga ivi. Ah, ine mama nkhamuphalira ninge, so ni ivi. Nthengwa yamara. Nthengwa yamara. Mbwe. Iwe na ine nthengwa yamara. Nde ulutenge nde sono nde. Mbuyanga. Nthengwa iwe na ine yamara. Tikasanga lumoza iwe chuma iwe na ine pano. Ndine ngapira. Ndipo ingamalapo ya ine. Ingamalapo nthengwa iwe na ine cha. Chuma ichi tikwenera tigawane ndipo ine nifumenge pano pa nyumba pako. Ndalama zani? Ndikafumapo ine. Ndalama zani? Zose tikasangira lumoza iwe na ine. Ukhumbe uleke nthengwa yamara. Ulije, ine ningafuma yayi, tigawanenge danga chuma. Ningafumako yayi, tigawanenge danga chuma pano. Unichayenge. Unichayenge kwani, tigawanenge ndalama pano. Ningafumako cha. Munyumba mwane? Munyumba mwako naneso ni munyumba mwane. Pala pa nthengwa nkulimba mboma kusisikizga. Ilo likaŵa dango lakufumira kwa gogo ŵakale. Likaŵa langizo lakufumira kwa vura za mwaka. Ukakunjira mutu mulorokazi mwakuzomerezga.